بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اما بعد، واجہ جست ہمشیں کہ بعضی مردم عقیدہ ہمشیں کہ ناخنانی چنگا لوگا ناخنانی چنے تو گڑا اشیا چے روزی روتیں اور ناخنا ما کل بکنے چون بکنے۔ تو واجہ برات و عزیزاں، ناخنانی چنگے مارا حکم داتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے ناخنانی چنگ، اے فطرت ہے اور نبیانی طریقہ ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے حکم۔ لہذا ناخنا بچنیت۔ ہچ جاگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چشیں حدیث صحیح ثابت نہیں کہ واجہ مثلاً گوشتا اے روچا ناخن مچنیت یا اے ٹیمبا ناخن مچنیت یا اے جاگہا ناخن مچنیت۔ اشیا چے روزی روتیں، اشیا چے نقصان بیشک، اے چیز شریعتا نہ گوشتگ۔ لہذا اے جائز نہ۔ اور دومی مسئلہ اشیں کہ تشاؤم کنگ، یک چیزیا شوم سمجھگ، آ چاہے ہر چیزے بی، مثلاً لہتے مرگے گندی، سیاہیں پشی گندی، کچکے گندی، مردمے گندی، گوشی مرچی منی روزی شو۔ اشی مثال ہوں ہمے ڈولا ایں۔ یکے ناخنانی ذریعہ شومی، گوشی کہ شومی بیت یا رزق بند بی، روزی بند بی۔ چوشیں ہچ دلیل ثبوت نیستیں کہ اے وجہ چہ آئی روزی توکا کمی کہتے۔ ہاں، البتہ اللہ نافرمان بیت اور آ کہ ہستیں معصیت توکا رو، گناہ توکا روت، نی گڑا اللہ جل جلالہ ہمے ڈولا آئیے روزی و زندگیا تنگ کنان کن۔ تو اے چیز، اے حبر غلط ہیں۔ اور ناخنا ہما جاگہ کہ کچرا جاگہ ہیں دور دے، ضروری نہیں کل ببا، ہر جاگہ تو دورش دیے، دور دات کنے، پرواہ نیستیں۔ والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.